Fin dè mwès d' sètimbe, c'èst dja l' rîre sahon qui nos-apwète so l' camisole. Li tins s' rafreûdit èt nos-amine totes sôrtes di maladèyes. Conte di çoula, vos p'loz aler al farmacèye qui ont règuinéye dès mèdicamints. Buscopan, Sinutab. Qu'èst-ce qui c'èst qu' tot ça ? Alez ! Sinutab, Buscopan, Tosavadj, i gn-a branmint mî qu' çoula. Tindez on pô. Astuce. On matchurê, si vos l' sognîz, vos 'nn'avez po 15 djoûs. Èt si vos n' quèrez nin a l' sognî, bin vos 'nn'avez po 2 samin.nes. Çou qu'i fåt, c'èst do l' nin apicer, mi dji fé dol prévincion. Tos lès djoûs, on p'tit pèkèt d' sapin divant do soper. Do pèkèt dou ç' qui dj'a mètu tout trimper dès botons d' sapin èt do souke. Li pèkèt d' sapin, c'èst radical. Atincion, hin, tote l'anéye, ôtrèmint, ça n' rote nin. Tins, portant, dji m' sovin, i gn-a quékes samin.nes, vos-avîz avou one bone gripe. Eûreûsemint qui dj' prind do pèkèt, qu'èst-ce qui ç'âreût stou ? Alez, co on p'tit vêre, nos-anons sofri à l'ivêr cès-anéye.